La oficialidá ye l'estatus que prevé la Constitución pa les llingües del Estáu nel so artículu terceru. El castellanu ye oficial, y tamién son oficiales otres llingües porque lo ponen los estatutos d'autonomía. El de Galicia, el del País Valencianu, el d'Euskadi, el de les Islles Baleares, el de Navarra, el de Cataluña. Asturies ye la escepción. Pero la xente equí quier que les sos llingües, l'asturianu y el gallegu-asturianu, sían como les demás, oficiales, porque ye un derechu, porque ye de xusticia. La oficialidá ye esencial pa salvar la llingua, y amás ye lo único que pue acabar coles imposiciones y les prohibiciones. Ye una garantía pa poder vivir nuna sociedá más xusta. Como otres lleis que traxeron esa igualdá de derechos que esiximos pa toles persones, sían como sían y falen como falen. Pero, ¿qué podemos facer? Ye bien cenciello, namás hai que modificar l'Estatutu d'Autonomía que s'aprobó en 1981 y que ye l'orixe d'esti conflictu. Sí, conflictu, y hai qu'acabar con ello, porque la convivencia de les llingües n'Asturies nun pue ser problemática nunca más. Y tien que facese equí, na Xunta Xeneral d'Asturies. Vamos ver cómo. Primero, 12 diputaos o diputaes de la Xunta Xeneral tienen que facer el pidimientu pa que se trate na Cámara. Ye lo esperable nun país avanzáu llevar una reivindicación popular de tantos años al sitiu onde se pue iguar. Depués, la mayoría cualificada tien qu'aprobar la modificación. Asina, tolos partíos van tener la oportunidá de participar nesti fechu históricu. Toles persones que nos representen tienen que ser protagonistes. Llegó la hora. Proyectu 2018 pola oficialidá.